Nasya, ona twalika kyathĩnĩ, I must consider time. Wambĩa kũkangany'a syĩndũ kwa ũtina. Ni sawa? Laini itatu. Na mwe baba kuje na mwe mbakati. Bado kala wani wembe. Laini ile. Panga laini mbili, laini mbili, laini mbili. Songa, songa. Haya, twende nyuma sasa. Twende nyuma. Haya, kuja. Twende nyuma, wewe. Twende nyuma. Anaitwa Kinara. Tafadhali usifunge njia. Escorted by Biado mwenyewe. Haya, kujeni. Usifunge njia baba. Watu wa simu toka kwa laini tafadhali. Au mkae juu. Leta Kinara. Ndio huyo sasa Kinara mwenyewe. Mwene Magina. Ndio. Wapi kelele ya Kinara wewe? Haya, usifunge njia tafadhali, usifunge njia tafadhali, eh? Watu wa simu, usifunge njia tafadhali. Haya, Biado, tunakuja hivi. Biado, tunakuja huku. Tafadhali toka kwa laini. Ondokea cameraman, wachukue video vizuri. Wewe. Haya, Biado hapa, eh. Biado hapa, eh. Songa huko. Nimeomba kutoka kwa laini. Biado, Biado. Watu wa simu tafadhali, nimeomba. Enye kayo mbalo cha nenda ikenara mwana msio. Panga Kinara na Biado katikati, eh? Hapo. Laini mbili, laini mbili, laini mbili tu. Biado hapa. Kinara anafuata hapo. Kinara anakuingilia kwa, usikanyage carpet kama hujaruhusiwa kukanyaga carpet. Clean space. Haya, songa, songa. Haya, twende mikono juu. Ukija mgongo. Weka. Twende. Twende kila mmoja. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Wewe wapi kelele? Weka mikono juu, mikono juu, kila mtu. Wewe mkono wako. Ukija mgongo, baki na mkono. Kila mtu ukija mgongo. Ukija mgongo, baki na mkono. Ũkĩlya moko na kĩla mũndũ. Olonda Kinara, olonda Kinara. Olonda Kinara, olonda Kinara, olonda Kinara. Kĩla ngili, kĩla ngili, kĩla ngili, we. Kĩla ngili, we. Twende kwa kĩla ngili. Watu waachilie carpet ya hapo. Kila, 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 kila. Tuingie kwa mkono. Thao, thao. Watu wa thao. Wewe, wewe. Tafadhali, ondoka. Kama huweki thao toka, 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 toka kwa. Hapo sasa. Kama huweki thao. Kanyaga hapo, hapo, hapo. Ngili, ngili kwa, ngili, ngili kwa. Haya, twende, twende, songa, songa, songa. Ngili, ngili. Na kama hauko kwa, Wewe acha, unaenda mbali sana wewe. Kama huna thao, toka kwa carpet. Kama huna thao, toka kwa carpet. Nasema tuondoke. Songa, songa, songa. Nasema tuondoke. Kanyaga 1000 bwana. Usikanyage kama huweki thao. Weka thao mpaka afike. Twende, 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 twende. Eh, thao afike, atembee ndani ya thao. Unaweka thao, unaweka thao. Unaweka thao. Kama huna thao, usikaribie kwa carpet. Nasema usonge. Wewe, kuweka 1000 bwana. Songa hivyo. Eh, thao hapa, baba. Kama huna thao, toka kwa carpet, tafadhali. Weka 1000 bwana. Usicheze. Weka 1000 bwana. Business. Lazima akanyage carpet. Weka thao. Eta ngili wa avike. Kutoka kwa carpet tafadhali. Toka kwa carpet tafadhali. Toka kwa carpet. Weka, weka, weka 1000 bwana. Songa kando. Eh, watoke. Weka 1000 bwana. Weka 1000 bwana. Kwa watu wa ngili. Kwa ngili si ingine. Hapo. Watu waweke carpet hapa. Wapi kule Biado? Eh. Watu waweke carpet. Weka, weka. Haki ya mbele. Carpet. Nĩkakwĩra wapi ile carpet? Weka, weka, weka. Unataka kuona thao? Yule ando kuyate. Yes. Wacha, we. Tutoke hapa, tutoke hapa. Ndio anashangilisha. Songa site ya theo. Songa site ya theo kwa ndani mtu anaona Kinara. Tũkĩsyĩe, tũkĩsyĩe. Yu Kinara mbĩka ya vau nũndũ nĩ wakinya carpet. Twambe kũmya ĩmwe so. Aumye kana ndakaumye? Aumye. Aumye kana ndakaumye? Bete. Watu wapungue hapa, tunataka kuona Kinara vizuri. Aya, bingo kayo. Listen and listen careful. Rudi pande ya chini. Eh, maana tũthuke mwene kyathĩ na tuwe mwene. Nita, nita, nita tuwe. Haya, songa, songa. Tũenda kwona nesa. Toka hapa mbele hapa. Rudi pande ile ya nyuma. Pande ile ya chini. Wengine tusonge nyuma, wengine tusonge nyuma. Eta mwene wa Kinara. We. We. Shika DJ, shika DJ. Yes. Eh? Haya, Kinara, eh, yĩũlũ wa ngili twendaa na ngili syũkĩte mbaka nũmũvĩte vaa. Haya. Mwĩta mashabiki. Ethĩwa nũkwĩta mashabiki wa Kinara. Yes. Na wandawa. Yes. Eh, ngili akakinya, akasyoka na mbee. Na ethĩwa nũkwete kĩndũ, kĩndũ nĩenda ndio sya ngili ile ile wĩvange. Ethĩwa ũkwete kĩndũ na tyo ngili ile. Eh. Kĩndũ na tyo ngili ile. Eh, jipange vizuri. Eh. Eh, sitaki hiyo mchezo, kwani kĩndũ cha maana sitaki visi. Ti mbesa. Ti mbesa. Ona kũthiwa mbĩa basa. Eh. Kwambĩa basa. Eh. Kwambĩa na star. Eh. Ĩvisye ĩlela syakwa. Ĩndĩ namba simu na akwĩndĩ yĩva namba simu. Eh, Biado yĩvĩla tini. Tũnengelelye tini. Wewe usiwe na kingo. Eh, haya. Mũtumĩa ũsu watũnengelelya. Kama uko na kingo. Chonjo. Twete latini, twete latini. Metoke. Twambĩe star. Eh, twĩkala ya yoba. Aya. Aya, twauma kwa star tũkĩte kwa mũtumĩa. Yes. Ehe. Ĩkĩa yaku vau. Ĩkĩa yaku vau. Ehe. Syaku nĩ ile, syaku nĩ ile. Nũndũ wĩkĩĩte kĩtambaa nesa. Wĩkĩĩte kĩtambaa nesa. Haya. Vau. Thank you. Haya. Tũke kwa mũtumĩa, nĩwe watie. Ehe, nĩwe watie. Tunaweka thao. Haya, yako tunaweka. Ke, ke. Mbete mbĩkĩe. Haya. Ũka vaa ũkinye ũmũtĩa, ũka ũkinye mũtĩa. Thank you. Haya. Tamba mtu ũkĩte. Ũka. Nĩwe. Yaku ĩva? Yaku ĩva? Anga kusonga. Yaku nĩ suka ũ, weka hapo. Haya. Tembea. Kama mtu ũkĩte mũtumĩa, ũka mũtumĩa. Ũka vaa mũtumĩa. Eh. Mũtumĩa. Kinya yaku, kinya yaku. Kinya vau. Haya. Yaku ĩva? Yes. Yako weka hapa. Weka yako hapa. Ehe. Tuweke yako hapo. Kinara anasema haya. Haya. Chonjo hapo. Chonjo hapo. Kusonga. Chonjo hapo. Haya. Haya, ũka mũtumĩa. Ũka mũtumĩa. Ũka mũtumĩa. Ũka mũtumĩa. Yaku ĩkĩa vaa, ĩkĩa yaku vaa. Kwa wale wasikii Kikamba, weka yako hapo. Weka ingine hapo. Weka yako hapo. Unatembea kutembea. Haya, ya kĩmano ũsu wĩkĩa va? Yes. Haya, ũka mũtumĩa. Ũka mũtumĩa. Ũka mũtumĩa. Haya. Ũka mũtumĩa. Nĩ kana tete kĩnara. DJ. Tafadhali, ĩla ũnailĩla ngili kũndũ kaũngame vau. DJ weka ngoma anapotembea. Haya, DJ yaku vau. DJ Biado, ũka. Ũka wĩke ngoma. Biado, ũka wĩke ngoma. Juu, juu. Haya. Ngoma. Haya. Wewe, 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 weka hapo. Haya, ũka. Ũka. Shika DJ, shika DJ. Shika DJ. Ũka, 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 ũka. Tunasonga kusonga. Yaku ĩkĩte wanĩ kana tũmĩkye kĩnara makeba. Yako hapo. Kwa wale wasikii Kikamba tunaendelea kuweka kamba ya thao. Haya. Yes. Yaku ĩva? Eh. Weke M-Pesa. Mũũngame vala ve ngili yaku. Make sure nĩ waũngama vala ve ngili yaku. Those who are concerned with the transaction. Haya, ũka mũtumĩa. Ũka mũtumĩa. Till number nĩ. Eh, nengi ndienda weke kĩvaya mbele. Ũla wasienda kwĩva till ta. Make sure atĩ kũlani vala ũtĩkĩtwa ve ngili yaku. Till number nĩ ĩno. Sawa sawa. Haya. Kama yaku ĩva. Chonjo. Haya. Till number. Till number, twende till number, tuandikiwe. 47. 47. 24. Ũka. 976. 976. Till number. Malengele yengi. Tawa na Biado. Haya. 47. Ehe. 24. Ehe. 976. Ĩla simu ya till nĩ ata we? Alright. Ĩla simu ya till nĩ ata we? Ĩla simu ya till yoke. Sasa ndio kumisa mũtumĩa wa. Yes. Aũngame vaya. Ah, yambe yake. Akinyĩte ngili yake. Akinyĩte kwa. Akinyĩte yake wa. Ĩla simu ya till nengwe. Eh. Kĩlavi. Ongeza. Ĩla simu ya till. Nĩ kana tũmĩne mpaka ndawa akekale nzĩ. Haya. Haya. Till number mara ya mwisho. Ehe. 47. 47. 24. 24. 976. 976. Olote yu ake sokonĩ. Haya, ũka mũtumĩa, ũka mũtumĩa, ũka mũtumĩa. Mpaka ndawa ekale akinyĩte ngili, ngili, ngili. Thank you. Twende haraka haraka. Mbete nĩ wone wa ngili ilĩ. Haya, ongeza, ongeza. Ũnĩ wone wa ngili ilĩ. Ongeza mpaka. Wewe vau. Wewe vau. Finance team, I want to see you. Eh, kĩla nonezovika. Nonezovika tũtialĩtye ta andũ ana. Ũka we, ũka we, ũka we. Ene, mwene, akiangazi ũkaiende. Ũkaiende, kujeni. Wapi? Aya. Eh? Aye na ndũkinyĩte. Ingine za unyonge. Ndakinyĩte tũmĩende. Wekelea kitu hapa. Ũkwenda kwa ngili yaku make sure nĩ vinyĩwe. Eh, vinyĩa. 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 Aya, vinyĩa. Vinyĩa, vinyĩa, vinyĩa ndikakuwekeza.